Good day, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today I'm reading Matthew chapter 10, verses 32 to 33 in Urhobo language. Ọbe ri Matthew, uyovwi rọye 10, awọ rọye 32 rhi te 33. Owọ 32. Ohwo kohwo rọ rhọvwe ovwẹ vwẹ erharo rẹ ihwo, ọye me je rhọvwe vwẹ obaro rẹ Ọsẹ rọ hẹ obo odjuvwu. Owọ 33. Ẹkẹvuọvo ohwo kohwo rọ sen vwẹ vwẹ erharo rẹ ihwo, ọye me je sen vwẹ obaro rẹ Ọsẹ mẹ rọ hẹ obo odjuvwu. Wa kobiruo.